Shortboss, where you? Shortboss, tell me shoe for. I feel he inside. You want buddy, she buddy, you happy, right? I can put this cat in move here, buddy. I ain't want she catch your body, there's a fresh thing, dog. So you ain't happy, right? You ain't happy. And give you 2 grand. Don't say nothing, buddy. Please, buddy, please, don't say nothing. Don't say nothing. Don't say nothing. I'm all fuck, I like, when I show you like, yeah, nice, yeah. Alright, good, good. But please, don't, don't. Alright, buddy, I got you, I got you, Shortboss. So Shortboss, I just say you're nice. Oh, hey, you see Shortboss? No, man, Shortboss in the inside. No, I see he sneak out here so just now, man. You know, man, you see. Yeah. You check inside the bathroom? I check there, buddy. You sure you ain't see the man? No, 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 mi ain't see Shortboss. You know, man, gotta know. You, hey, you, why I come to? You sure? Sure, 100% sure mi ain't see Shortboss. Why? For fair talk, man, 'cause you ain't seem like you wanted. Man, what? Gotta pay me though. Well, call now your price. 5000. What? This man, look. This is the last 5000 I got pay for tell the month end. How you working so with me, buddy? Man, see mi and Shortboss good, but gotta still do something before you sell out. Man, hold on, man, hold on, man. Hold on. Good. But I get 2000 from Shortboss and I get 5000 from she. Is 7000 I got. A nice piece of bread inside my pocket. Oh, yeah, man. Ring your phone and you get on to him, man. Look. You call me. Alright. Yeah, man. You always find me. Don't let she catch me, don't let she catch me. Don't let she catch me. Oh, shit. Oh, yeah, phone ringing. Oh. What are you doing down here? Eh? Come out, come out. I want to hear you, come out, man. I want to hear you, come out, come out, come here. Come. No, I did sleepwalking, but I... Oh, sleepwalking? What's the sleepwalking? And you go out there? I know, I sleepwalking. No, I did sleepwalking at the same time, a shit brock on me, buddy. What? A shit brock on me. So what you want to do there? Because I did sleepwalking, at the same time a shit brock on your boy, and your boy did and he hold in he belly, 'cause your boy want shit bad. You don't know where it's chucking. But I tell you. You don't know where it's chucking. So you won't believe me, buddy. You won't think I didn't even sneaking out, buddy. I tell you I did sleepwalking, I did sleep. Hey, hey. I did sleep, hey. I did sleepwalking, buddy. But I, I say you, me born yes... But I never tell you you born yesterday, buddy. But I tell you I did sleepwalking, buddy. Buddy, loose me, man, I tell you I did sleepwalking, buddy. Hey, hey, hey. You see? You see? I tell you don't sneak out. Yo, boy, humble yourself, boy. I didn't sneaking out nowhere, buddy. I did sleepwalking and I shit. Shut your mouth before I got cuff you again. Buddy, humble, man. Mommy, humble. Humble na, buddy, humble na. Humble, humble. Plus, now I get 7000 from you. 'Cause I get 5 from she and 2 from you. Plus, you get licks. Good for you. Next time, don't sneak out.